Selamat siang, torang makang siang pa Om Buds bakar-bakar. Ini baru pertama kali kita datang pa Om Buds pe rumah, kong langsung bakar-bakar ragey. Oh, do, do. Langsung torang mo santap ini, men. Ini ragey, Om, kalo Om pe resep bagimana so, Om? Ada de pe resep khusus atau? Oh, ada dong. Ada, ya? Nyanda boleh buka itu, ya, Om, ya? Oh, aduh, so share di apa itu? Oh, so share? Oh, sudah dong. Di? Di Facebook, ada di TikTok. Instagram, YouTube, ada semua. Ada semua. Ada semua. Kurang dorang tanya-tanya resep. Masa dorang tanya Om Buds pe resep pa kita? Iyo, dorang bilang, "Pok, tanya akang dang, Pok." Ngoni pe mulu asal-asal ngoni. Ini torang mo datang makang siang deng Om Buds. Abis torang babakar, baru torang, Om Buds kan so pernah biking podcast, Om Buds? Oh, sudah dong. Oh, sudah, ya? De pe, kalo ini torang biking podcast beda, sambil makang. Itu dia. Iya, santai toh? Katu torang, sambil makang. Santai, sambil makang. Kalo mungkin Om Buds pe podcast laeng serius skali to dia. Iya, resmi-resmi. Ini torang santai-santai. Nah, ini torang santai-santai. Jadi torang bakar-bakar dulu, abis bakar-bakar so klar, baru torang pinda ka sana. Selamat siang, selamat siang. Kali ini kita di Om Buds mo biking ragey ala Om Buds. Lia kwa de pe modele, oh, Bapa sumbayang tolong, dabu-dabu jago, ada sayur kangkong, masa-masa bagus, kong ada de pe stenga-stenga angus yang biking dia tore-tore gaga. Langsung jo, torang somo makang, dan memang kita so lapar ini, satu hari kita nyanda makang, kita sadia for mo makang pa Om Buds pe rumah. Mari jo, torang makang. Skarang so jadi, mari jo torang makang, Om. Sambil makang, tong sambil bacerita. Oke. Oke. Ba ambe jo dulu. Oh, masa, tamu lebih dulu? Tamu kar dulu, iya toh. Tamu lebih dulu. Torang ini sebenarnya satu kali rapat dang, persiapan tahun depan. Ah, itu dia. Iya. 2024. Kalo mo pi tau tu jalang-jalang. Kage tahun depan torang so pake peci, Om. Iya toh? Mar memang, Om, maitua le di rumah jaga bauni pa Om, memang kita le yang korban sih. Besok suruh ka pasar. Musti iko apa itu Om Buds pe masakan. Ih, kurang gampang mo praktek, Pok. Iyo toh, ada sama de pe cara-cara. Soalnya, Om pe cara jelaskan kok gampang orang mo mangarti. Nah. Duh, memang kalo baru angka, sadap sekali. Panas-panas le kali. Emang Om, pertama kali Om upload itu iseng-iseng atau bagaimana? Di TikTok atau? Di Facebook pertama. Oh, di Facebook. Cuma kok kalo kita bikin konten so lama, Pok. Oh, so lama? So lama, sudah tahun 2020. 3 tahun. Cuma nyanda viral kar sama deng skarang. Nah. Karena berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Oh. Susah memang, de pe pasar terlalu luas. Iya, betul. De pe pasar terlalu luas. Ada kar orang bauni, cuma nyanda sama deng skarang. Udah pe upload langsung orang baku share akang. De pe titik poin di mana waktu Om? Kayaknya kita mo pake ta pe bahasa daerah deh. Ah. Itu ada datang ke ilham dari Tuhan. Nah. Ah. Kita kini tau jadi bagimana kong, ah, coba tre biking pake bahasa Langoan. Oke. Minahasa pa torang. Om Buds pe kampung. Video pertama langsung pecah itu? Oh, do, do, do. Itu Om Buds da upload jam 5 sore. Di Facebook? Facebook. Itu upload di Facebook pribadi. Jam 7 ta lia so ada 1.600 orang bagikan. 1.600 orang bagikan. Banya itu ya? Takage, no. Karena ternyata kote ada apa? Ada apa, kore? Ada grup-grup besar Manado dang yang so tambah bagikan, jadi so lebe banya orang lia. Menu apa itu, Om? Tikus. Tikus tanggalen tawa. Itu tu pertama. Makanya saya belum pernah rasa tikus seumur hidup. Kalo de pe cap, pernah. Kalo tikus ya pernah. Toh, ngana le mesti rasa itu, Pok. Jago kalo tikus. Sama nih ayang, Om. Pokoknya ada tikus de pe daging ya hampir mirip-mirip, mo bilang kelelawar, hampir no sama dorang. Mas gila jago sih ini. Enak sekali. Ngoni lia Om Buds pe video secara visual lapar. Ngoni rasa langsung, rasa tambah. Hah? Om nyanda tapikir so buka restoran, Om? Ya, untuk ke depan stopo ada. Cuma kalo untuk saat ini, kalo Om Buds somo buka restoran, ya otomatis pendapatan somo menurun. Kurang ba-endorse dang karu ba-review makanan. Oh, iya. Nah. Otomatis Om Buds so harus fokus di rumah makang. Rumah makang, betul ya. Menu yang Om suka mo jual apa so, sebenarnya? Ya, paling makanan Minahasa, Pok. Nyanda lari, no, itu. Supaya katu makanan Minahasa ini bukan cuma dikenal di Sulawesi Utara, sampe di seluruh Indonesia, bahkan sampe di penjuru dunia le, orang boleh tau torang ini pe Iya, orang masakan khas. Sekala rumah makang Padang. Padang kan di mana-mana ada. Itu supaya dong juga. tau le Minahasa le ada. Mar memang kita akui sih makanan Padang di semua kota ada. Iya, betul. Rumah makan Padang. Betul. Minahasa mungkin cuma di beberapa orang Manado yang ada di situ yang boleh dia buka. Sementara rumah makang Padang kan biar di situ nyanda orang Padang, tetap orang buka, kong laku. Nah, kalo kita lia dari ta pe pandangan, Pok, karena makanan Padang itu de pe menu, de pe rasa itu rata-rata hampir sama. Nah, begitu. Jadi kalo sama yang angko bilang, rumah makang Minahasa ada tu buka di tampa laeng, mungkin katu nyanda sama deng de pe rasa basic dang bumbu Minahasa. Iya. Jadi nyanda katu mungkin terlalu banya orang apa begitu. Jadi so tau-tau katu sama ini Om Buds babikin konten ini bukang cuma sadiki, banya tu ba praktek di Jawa sana. Duluan dia bilang-bilang, orang-orang Jawa yang coba masakan Minahasa pake Om Buds pe resep, dia bilang berhasil. Iya. Ini Om Buds pe konten laeng loh. Kalo kita lia di TikTok kan dorang penikmat. Dorang pigi ke tampa-tampa dorang makang, penikmat. Nah, kalo Om dua-dua, Oh, iya. Pembuat dan penikmat. Jadi memang lapar kok jadinya. Beking kan langsung review, langsung makang gitu toh. Deng kan Om pe video kan langsung orang notice tuh solama malam, Nah, solama malam itu Om Buds itu. Itu kayak jadi ciri khas. So banyak sekali orang pake kata-kata bagitu. Kurang tergantung selera. Ah, kurang, kurang. Nah, ini tapi selera kayaknya musti tambah deh. Nah, sudah gas, po. Soalnya kau punya itu. Kase buang jauh-jauh sih tapi malu, Om. Tamu-tamu. Sedap sih, Om. Gas. Kong Om pertama kali di TikTok tahun berapa, Om? Berarti kan Facebook kan pertama, berarti TikTok cuma karena orang paksa biking di TikTok. Ah, nda, depe cerita kayak lucu. Semenjak itu video viral, ada Om Buds pe teman orang Kakas. Viral di Facebook. Facebook. Ada Om Buds pe teman orang Kakas bilang ini, "Eh, Buds, se kamari kwa ngana pe video. Kita mo upload di TikTok, sapa tahu FYP." Kita kayak bingung, apa ini FYP? Kalau TikTok kita tahu. Cuma tu FYP itu pada waktu itu kita nyanda tahu apa tu FYP. Kong kita so ada TikTok, po, so lama, cuma ja upload-upload foto, video keluarga, anak-anak pe apa dang. Ya. Kong kita coba upload no itu menu. Ih, cuma 2 jam depe view so berapa? 3000 tuh. Ah, pada waktu itu memang itu banyak, lumayan dang kalau Untuk pemula toh? Nah, untuk pemula dang. Takage kita lia, wih, so 3000 depe view baru 1 jam ada upload. 1 jam atau 2 jam. Nah, mulai dari situ no terpacu kita pe apa? Pe semangat untuk biking konten ulang. Ah, gas jo ulang berbahasa Langoan yang baik dan benar. Ada pengumuman untuk Pilpen. Sabar ya, pemirsa. Simpan jo ini, Om. Dongkrak sunyana. Simpan jo ini, Om. Sunyana. Sudah so makan kwa di rumah. Di belakang ada, melintas di belakang ada tiga orang lapar. Dapat tunggu torang bikin konten. Mana nak sambil juga? Iyo, Biar suka. Sambil jo. Eh, Mau dibatik dulu. Hah? Sambil mau dibatik, maksudnya orang mau Duh, lombo bagus, Bu, depe daging. Sedap. Kita sebenarnya, Om, so berapa bulan nya makan nasi. Oh iya. Makanya kita turun. Kita dari 80, sekarang so 62. Iya, maksud turun ngana pe badan? Taiwan turun. Terakhir torang bikin konten apa, Om? Rewind toh? Eh, Rewind, tong pe proyek Rewind. Masih gode kita itu. Iya no, dari nga pe badan itu kecil sekali. Memang sengaja tuh. Sengaja turun karena siksa kalau gode. Samua siksa, bajalang siksa, nae tangga siksa, pake kos kaki siksa. Maitua le bilang siksa. Berat. Tambah lupa. No. Kalau Om Buds suka kalau ragey bagini, suka sekali tu tawa. Nah. Aduh. Kong dasi angus-angus sadiki. Mar kwa kalau tawa ba, biar mo bakar, mo goreng, jago. Iya, tetap. Tetap. Sedap. Pada dasarnya sedap dia kalau tawa. Semakin saya bercerita. Nah, coba, Kak. Sedap. Saya itu jadi action. Ngana bage deng Nutrisari, no, ya? Habis makang, Om Buds mo suruh makang apa? Angka pasir, pung. Ngoni kira makang frei? Ada kamar kosong, Om? So. Mar Om sangka nda di TikTok boleh mo seheboh itu? Nyanda sih. Karena pada waktu itu le baru itu kali kita main, maksudnya, bahas serius di TikTok dang. Kalau dulu kan cuma ya sama dengan Instagram, upload-upload foto keluarga pribadi lah, bagitu. Oh, cuma for share-share biasa dang di TikTok, share biasa. Nggak tahu kong boleh sampe booming bagitu. Deng di Sulut kan nyanda ada tu yang konten rupa Om Buds, biking-biking apa, makanan, masa-masa. Atau ada, Om? Ada. Ada. Kalau mo masa banyak, po. Berbagi resep banyak. Cuma kalau tu langsung review, Oh, langsung review. Langsung mukbang dang, bagitu. Nggak ada. Tapi belakangan ini so ada no. Mungkin kan, mungkin dong terinspirasi juga kan tuh. Aduh, jago sih. Yang plus kwa, yang plus kwa ngana nya ada makang dari pagi, po. Atau memang nya ada makang dari pagi ini? Kita makang satu hari satu kali, Om. Kita makang. Jadi ini ta pe makanan for hari ini, no? Kalau sama deng Kom dan Tende tu hari, dia ada datang memang dari kalamaring, depe kalamaring dia ada makang. Jadi dia ada bage ampe ampa piring. Ada dusu-dusu penjahat itu belum makang, nih? Kom dan Tende. Ada dusu penjahat memang persiapan for makang pa Om Buds, ya. Depe menu apa waktu deng Kom dan Tende? Babi bakar dengan apa? Waduh. Kaki babi goreng. Waduh, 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 waduh. Influencer-influencer so berapa orang kemarin, Om? Baru Tende deng Angko ya. Hah? Baru dua? Ini bukan berarti ngoni mo datang kong mo masa. Karena kan anggaran tuh. Nah, paling dong mo tanya, "Om, Om ba edit pake aplikasi apa so?" Kalau Om Buds. Nah, itu paling kan begitu, toh. Pertanyaan-pertanyaan klise dang kalau, iya, dorang tanya. Kong kalau barekam suara, mo isi pake suara rekam pake apa? Ini depe teknis dang, Om. Atau Om tipe-tipe yang musti edit di komputer? Oh, enggak. Kita cuma edit di HP kwa. Hah? Cuma edit di HP. Cuma full HP samua? Full HP. Rekam pake HP, iyo, suara. Tapi kalau untuk konten apa ya? Konten pribadi. Konten pribadi. Kalau untuk review, ada orang katu pangge ba review di rumah makang, ada tim no itu. Oh, menurut ada tim. Ada tim. Ada tim videographer dengan editing. Pernah nggak, Om, Om nyanda mood mo biking video, mar harus biking video? Ada, pernah. Mar harus, kayaknya ini harus deh. Memang, pernah. Pernah. Banyak kali le tu fase-fase seperti itu banyak, tapi kan tu memang harus komitmen, karena sama dengan Om Buds sekarang ini jadi konten kreator begini, so bukang cuma hobi atau apa, so jadi mata pencarian. Jadi mata pencarian. Iya, toh? Om Buds sekarang full time konten kreator? Iya. Atau ada kerja lain? Nda, memang konten kreator cuma di rumah. Jadi sambil ba bikin editing video, no, ba bikin konten, upload. Nah, ada pekerjaan tambahan. Bae le Om ada jadi konten kreator, kalau nyanda bini usir. Oh, mar sudah tenang, Om Buds pe meitua kerja. Oh, kerja, ya? Ada kerja bagus. Jadi, oh, jadi tim kuat ini. Oh, kerja dua-dua. Lumayan, kalau lumayan, ya. Nyanda kekar bilang kuat, mar lumayan. Lumayan. Mau bilang kuat, kong orang pajak datang, ya. Om belajar nda cara baedit? Oh, belajar. Dari dulu kalau Om Buds so ada dasar. Karena Om Buds dulu kan kerja di media. Oh, di media, Om? Iyo, di Tribun Nado itu lama, 6 tahun. Oh, di Tribun dulu? Iya, betul. Oh. Dari Komentar dulu, Komentar 2 tahun, baru pigi di Tribun Nado. Komentar di Megamas itu. Tahun berapa, Om? Tahun 2009. Komentar, eh? 2009 sampai 2011. Om sebagai? Editor, apa, layout kok kalau bilang torang, desain, desain koran. Jadi torang ja bikin-bikin desain koran di tiap-tiap halaman itu, Om Buds pe kerja dulu itu. Om yang jaga atur depe posisi, font, segala macam. Dari situ ada juga teman videographer yang dia bikin-bikin, apa, bikin-bikin video-video pendek, belajar pe dia. Begitu. Dia sih belajar free. Ada ketertarikan. Jadi, Om Buds so ada keinginan dari dulu, no. Ah, mo bikin video, mo sajikan, mo bikin, apa, resep, sajikan di video, melalui video, kong upload di Karena depe perubahan, pasti so ada orang minta foto. Waduh, so bukan ada le. Banyak. Banyak. Banyak orang minta foto. Lain kali bawa deng anak-anak, deng keluarga, deng meitua, aduh. So musti batutu, pake topi, pake masker, karena ya bukan apa katu, karena sama. Iyo. Kalau awal-awal sih memang ada rasa kebanggaan, iya, tersendiri. Kebanggaan tersendiri, po, iya. Memang, aduh, dorang so kenal re kar kita. Mar sekarang bukan katu ni mau juga, po, karena ya lain kali ya kalau dapa yang sopan-sopan, po, eh. Kalau dapa tu, yang langsung ja tarek. Ah, itu bahaya lain kali. Pernah berapa kali tu Om Buds datang langsung, uh, langsung dia gandeng. Woi, mar cuma katu ya, beda-beda katu karakter orang to. Iya, orang juga nimbole katu mo menjudge bagitu ya, mungkin so katu depe pribadi so bagitu. Dengan kan torang musti jaga bagus-bagus torang pe image kan. Mo sama bacalon. Maju 2024. Besok langsung musti posting berdoa besok. Aduh. Kan depe babuju musti bagitu. Memang Om dari dulu jaga momasa di rumah? Atau maitua? Momasa, oh, maitua nintau momasa. Oh, pantasan bikin video momasa, karena kan tu maitua nya jaga momasa. Iyo, memang kalau maitua nintau momasa. Itu katu tu Tuhan pe apa, no? Iya, iya, iya. Dia menciptakan dang, kasi bakudapa tu nintau momasa deng tau momasa. Cuma kan ada stereotip, orang musti, kalau laki bini, bini yang momasa, laki yang kerja. Nggak selamanya bagitu, toh? Nggak selamanya katu bagitu. Iya. Tetap ada katu depe masing-masing, ada depe tiap-tiap. Kalau kita di rumah, kita nyanda momasa, bini nyanda momasa, torang GoFood. Iyo, ada salah-salah, dua-dua nintau. Om tahun berapa so lahir, Om? 87. 87? Iya. Ih, Messi kan, satu umur Messi berarti. Iyo, 87 deng Messi. Tiga, 36. So mo 36. Tahun ini, kawan? Tahun ini 36. Bulan apa, Om? Bulan Juni. Kirim jo tu yang pernah deal deng Om. Segala macam apa tu, muka-muka. Anak so dua? Dua. Anak dua. Dua cukup dulu, pok. Aduh. Karena satu so siksa, satu siksa, dua lebih siksa. Oh, kalau ngana masih boleh. Maksudnya dua itu cukup. Kalau for Om Buds itu dua itu so cukup. Yang paling tua umur berapa, Om? Umur so mo 10 tahun. So mo 10. Ah. Berarti Om dapa anak umur Om Buds kaweng itu 2013. 2013. Umur berapa itu, Om? Umur 25. 25. 25, ya? Heeh. 2013 kita masih kuliah. Depe siksa, Om, ah. Ini kamu lebih tua, tuh. Waktu ada anak pertama, kong so tagepe, pernah kan di posisi tagepe? Oh, banyak. Oh, so kering ini. Banyak kali. Mar kalau ada anak, entah kenapa, selalu ada. Iya, betul. Iya, toh? Itu kayak katu, no, mar kalau nyanda kaweng, di saat torang kering, memang kering sekali. Rupanya ada, rupanya ada sumber air. Contohnya rupa ta pe tamang ini, di belakang-belakang ini, kalau so kering, memang kering sekali. Ba pinjang sekali. Rencana mo beking lei menu-menu apa, Om? Atau cuma mo bermain di Minahasa atau ada Kalau untuk menu, Pok, menu Minahasa itu banyak sekali. Banyak sekali. Dan banyak yang kita belum beking. Deng banyak lei orang yang belum tahu mungkin. Banyak orang belum tahu. Ha, untuk saat ini kan katu masih musim puasa tu. Jadi Om ini ada sadiki-sadiki rem lah tu. Iyo, untuk konten-konten makang Om Buds ada rem sadiki. Jadi Om Buds ada beking ini resep-resep cookies. Oh, cookies. Cookies. Ha, cookies. Yang Om ja baru upload ini apa? Kalau cookies? Cookies so upload onde-onde, onde-onde, cucur, deng tadi baru ada upload apa? Apa kira itu, eh? Lampu-lampu. Lampu-lampu. Aduh, takjil, Bang. Takjil. Berbuka itu sa jago sih itu. Segar-segar. Om lagi coba cookies-cookies dulu semua, ya? Iyo, cookies-cookies. Om ada depe daftar nda beking? Oh, kita musti beking hari ini, ini. Nda ada sih, Pok. Itu cuma datang langsung dari inspirasi. Oh, suka biking ini. Nah, lebih baik begitu. Iyo, betul. Supaya natural. Betul. Supaya natural. Soalnya kalau torang mo susun, lain kali nyanda mood. Ah, betul. Om pernah nda susun misalnya, hari Senin, daging ragey. Pernah, pernah. Ini, mar nyanda jadi. Nda mo jadi tu? Nda mo jadi. Lebih baik datang dari mood. Oh, suka. Deng kan katu suka mo makang. Kalau sama deng kan Om Buds kan mo langsung mukbang tu, langsung review. Jadi, ah, suka makang apa, ah, biking tare. Biking video, langsung makang. Nah, itu depe jago, Pok. Oh, iya sih. Jadi sebenarnya kote ini aktivitas biasa sehari-hari, cuma Om Buds rekam. Nah, sambil menyelam, minum air. Nah, itu kan dia. Kita ada menyelam rupa tinggalam. Yang menu-menu Minahasa yang Om belum beking depe konten apa-apa? Banyak sih. Kalau apa? Kalau menu-menu legendaris itu ada tu, dong bilang winongos. Nah, itu winongos itu, doh, sedap sekali itu, Pok. Apa itu? Dari mana itu? Itu, Pok? Kote tawa. Tawa babi, tawa babi pake bumbu kong isi di apa? Di pake daong popaya, kong isi di dalam bulu. Baru bakar. Aduh, jago itu sih. Aduh, mar itu musti ada depe teknik. Karena kalau salah beking, depe apa, depe daong ubi, daong popaya itu pahit sekali. Jadi musti beking supaya dia nyanda talalu pahit. Kita belum pernah dengar tu nama masakan itu. Winongos. Mar itu kote beda-beda. Beda-beda apa ya? Beda-beda nama. Di tiap-tiap apa, beda-beda nama, begitu. Jadi, kalau pa torang, ja bilang sana winongos. Winongos. Nah, Om, ke depannya, Om. Om nyanda mau main YouTube? Ah, kalau YouTube ada, Bo. Oh, ada? YouTube justru yang pertama. Cuma karena ada something problem, ah, jadi Om Buds so nda talalu fokus di YouTube. Ada dapat take down kote Om Buds pe YouTube. Jadi ke depannya Om mau beking menu lebih banyak? Oh, pasti dong. Pasti karena karja cuma itu. Sama deh Om, kita pe karja cuma ini. Jadi ke depan lagi kalau so abis inspirasi apa khas Minahasa ya, Om Buds mau bage daerah lain yang dekat-dekat dulu di sini ya. Oh iya, kayak apa? Gorontalo. Gorontalo atau Palu. Nah, itu kan ada tu enak-enak di sana tu. Apa, kaledo dorang ja bilang. Atau sagu, Om pernah beking sagu? Oh, sagu doh, jang tanya, Pok. Makanan kesukaan itu. Oh, iya, sagu. Doh, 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 doh. Sagu jago sih. Nanti mo beking sagu tu gampang Beking. Nanti mau ditunggu juga Om Buds mau beking menu-menu paling banyak ya, paling musti abis dulu Minahasa punya. Kalau kelar Minahasa baru torang Merapat ke Sanger. Melapar ke, oh, Sanger dulu ya, betul. Sanger dulu. Sanger dulu. Toh. Apa menu Sanger ya makanan? Oh, banyak katu menu Sanger ya. Tadi lia-lia di apa, di ada tu konten-konten kreator ja upload. Oh, ada upload. Dari Sanger? Ada. Oh. Menarik juga katu depe masakan di sana. Cuma masih mo coba, Om Buds kan juga katu belum pernah rasa, belum pernah mo masak, jadi mo coba dulu. Nah, itu Om Buds kote begitu kalau mo biking resep. Oh, coba dulu, Om. Biking dulu, baru biking coba. Dulu, biking satu dua kali dulu, baru kalau dapat depe top baru upload, bukang asal sembarangan. Oh. Baru belajar kong mo biking kong upload, oh nda boleh bagitu katu. Kalau kreator laeng yang di luar ya, bukan di Manado, dorang beking menu yang penting enak dipandang. Aduh, nda bagitu katu. So itu depe pembuktian katu sekarang, Om Buds pe video-video banyak yang recook, banyak yang beking memuaskan for dorang. Iya, deng kita lia ada datang kamari, ada rasa Om Buds pe ragey, memang ta mo bungkus sih. Sudah tenang kote, nanti bungkus. Jadi thank you banyak, Om. Oke, siap. So undang pa kita di sini di rumah dan torang nantikan berikut torang pe konten-konten apa. Kita lagi bingung mau bilang ini podcast, tapi torang cuma dapat cerita makang. Ini rupa mukbang ini. Ya toh? Sampai jumpa di video berikutnya. Thank you, Om Buds. Dadah. Baik.